میانہِ خۄدایا، لگیا چٲنِس عظمتس۔ اما بہٕ اوسا خواب وٕچھان کِنہٕ بہٕ اوسُس پونٛسہٕ گٔنٛزراوان؟ مگر مےٚ اوس افضل تہِ سۭتۍ، بہٕ اوسُس خوابٕے وٕچھان۔ بہٕ کیٛاہ سا گژھٕ افضلس نِش؟ ہتا وۄنۍ گوٚژھ یہِ گرِ آسُن۔ ہتا کتہِ آسہِ گۄڈٕ گرِ؟ شِکسا شٲدۍ تہٕ اَسہِ بوٗز ٲدۍ۔ گۄڈٕ کیٛاہ سا گوٚژھ یہِ گرے آسُن۔ افضل، افضل او، ہتا شِکس لدن سالہٕ پتہٕ ہسا گٔے کھٔر۔ افضل، افضل او۔ اما اتہِ تہِ نَے چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ اما گوٚوُے تہٕ گوٚو کوٚت یہِ؟ ہتا وٕنکٮ۪ن اوسُس وۄتھنُک بہانہٕ۔ وٕنکٮ۪ن آیوس موقعہٕ۔ خبر یوکُن ما آسہِ؟ افضل! افضل او! اما ییٚتہِ ما چھُ؟ ہتا کِہیٖنۍ نہٕ۔ افضل، ہتا ژٕے مےٚ أنٛدرٕ نیٚبرٕ ژھور۔ ژٕ کیٛاہ وَنہِ گَٹہِ کران؟ وٕنکٮ۪ن چھُ سۄنہری موقعہٕ۔ ہتا ژٕے مےٚ أنٛدرٕ نیٚبرٕ ژھور۔ ژٕ کیٛاہ راتھ کیُتھُے ووٚتھمُت داجن فان کرنہِ؟ راتھ کیُتھ؟ اہن، اَدٕ کیٛاہ؟ ہتا ژےٚ چھےٚ کٲڑۍ برابر؟ مےٚ ہا برابر۔ کَتہِ چھِ کٲڑۍ برابر؟ اَدٕ کیٛاہ چھُم؟ ژےٚ چھِ ہمیشہِ ترٛاوان۔ کر یہِ لایٹ بنٛد، کر لایٹ بنٛد۔ بجے کٔژ؟ بجے کٔژ وٕنکٮ۪ن؟ مےٚ پَتہٕ بجے کٔژ؟ ہتا 10:30 بجے، 10:30 دۄہ چھُ، ژٕ چھُکھ آمُت لایٹ ہٮ۪تھ۔ ہتا بہٕ ووٚتھُس وۄنۍ نٮ۪نٛدرِ۔ وۄنۍ؟ اہن، اَدٕ کیٛاہ؟ ہتو، وۄنۍ کس شِکسا ژلہِ؟ وۄنۍ کس شِکس ژلہِ؟ ہتا ساتہِ حسنو چھُے آز۔ دوٚپمَے ساتہِ حسن چھُے آز۔ تھوٚد وۄتھٕ، ژٕ ما چھُکھ مےٚ دوس کِہیٖنۍ؟ ژٕ حظ چھُکھ مےٚ بوے، خوٗنہِ جِگرُک بوے۔ مےٚ وُچھ خواب۔ خواب؟ آ۔ گۄڈٕ کر مےٚ سۭتۍ وعدٕ۔ وعدٕ؟ اہنو۔ نو، گۄڈٕ وَن کیٛاہ؟ ہتا وَنَے نہٕ، گۄڈٕ کر مےٚ سۭتۍ وعدٕ۔ تَلہٕ اَن حظ اَتھٕ۔ کر وعدٕ۔ وعدٕ؟ ہتا بہٕ ہا کھوژان، یہِ نو تاونس مےٚ نو مرلہٕ زٕ ترٛےٚ نِکھ وۄنۍ۔ ہتا وُنہِ تہِ گوٚژھ نہٕ نوٚمُے میٲنِس یتھ دٮ۪ماغس مٔنٛزۍ۔ ییٚمہِ سۭتۍ گٔے 30 ؤری، 35 ؤری گٔے سون گرٕ یِوان۔ یہِ کمہِ ٹایپُک چھُ؟ بہٕ ییٚلہِ چٲنِس دٮ۪ماغس گوٚژھ مٔنٛزۍ۔ تہِ ہا چھُ پزر۔ مےٚ ؤنۍ تو دٔلیٖل کیٛاہ۔ ہتا وَنَے نا۔ اہن ژٕ کر وعدٕ بسم اللہ کٔرِتھ۔ ادٕ بہٕ تُل، بہٕ چھُسَے وعدٕ کران۔ بہٕ پکہٕ پننِس وعدس پٮ۪ٹھ برابر۔ بہٕ چھُسَے وعدٕ کران۔ بہٕ تہِ پکَے پننِس وعدس پٮ۪ٹھ برابر۔ ون تہٕ دٔلیٖل کیٛاہ؟ أسۍ چھو یِکوَٹَے آسان۔ اہن ضروٗری۔ اگرے کینٛہہ لبو، ہاں؟ چاہے بہٕ لبہٕ یا ژٕ لبکھ، حصہٕ برابر۔ ہتو، أسۍ کیٛاہ لبو؟ نو نوٚمن 40، 50 ؤرین لوٚبا کینٛہہ، أسۍ ہے بٕڑنہِ لٔگۍ وۄنۍ۔ وۄنۍ کیٛاہ لبو ییٚمہِ یورٕ؟ ہتو آز چھُ ساتہِ حسن، مےٚ ہا وُچھ یہِ خواب۔ کیٛاہ خواب؟ ہتو خوابو وُچھ مےٚ، أسۍ چھِو آسان خوابس منٛز یِکوَٹَے۔ اچھا۔ أسۍ لبان رۄپیہِ۔ رۄپیہِ؟ ژٕ چھکان مےٚ تہٕ بہٕ چھکان ژےٚ۔ ہتا کیٛاہ چھُکھ ونان؟ مول مٔرۍ نا مو۔ ہتا کمو شِکسُک خواب چھُے ژےٚ وُچھمُت؟ کیٛاہ لبو؟ ہتو نوٚمن 35، 45 ؤرین لبیو اسہِ رۄپیہِ۔ ہتو تالو ٹنٛگ کتیو وسن؟ ہتا کُنہِ ساتہٕ اوس ساتہِ حسن آسان۔ ژھٕن یہِ شِکس ترٛٲیِتھ۔ تلو وۄتھ ژٕ مےٚ سۭتۍ۔ ہو، مےٚ ہا اوس چمنہٕ کھنُن۔ بہٕ درٛایوس چمنہٕ کھننہِ، مےٚ دوٚپ بہٕ کرٕ یتھ داجہِ دان۔ ژٕ کیٛاہ بہٕ آکھ آز پھیال ہٮ۪تھ خبر کیٛاہ؟ ہتو چمنس گوٚو فان۔ پتہٕ ہا بنے ساسہٕ بٔدۍ چمنہٕ۔ کیٛاہ چھُکھ بکواس ونان؟ اہن، وۄنۍ کتٮ۪ن لبو أسۍ، وۄنۍ کپٲرۍ نیرو؟ ہتو چھُ نیرُن، وۄتھو ژٕ۔ ہو نا، پزے وُچھتھو خواب؟ ہتو مول مرن مۄغنٕے خواب وُچھُم۔ ہتو، تھاو تیٚلہِ یہِ ییٚتی۔ ہتو اہن، ادٕ کیٛاہ؟ تھاو یہِ۔ وۄٹہٕ یہِ زنٛگار ہتو ہوکُن۔ پتہٕ نِیِو یہِ لایٹ گرٕ، تھاو یہِ یوکُن۔ یا تھاو، بہٕ نِمہٕ پتہٕ وۄنۍ۔ وۄتھ ژٕ تھوٚد بسم اللہ کٔرِتھ۔ وۄتھ تیٚلہِ۔ اہن۔ ہتو، مگر اگرے کینٛہہ لوٚبُت، بہٕ چھُسے برابر حصہٕ دار۔ ہتو وعدَے کوٚر۔ پکو تیٚلہِ۔ پکو، ربس حوالہٕ۔ ہتو، ہتو مے وۄنۍ أچھ لوسے سڑکن وُچھ وُچھ۔ ہتو ژےٚ یوت لوسے یہِ؟ مےٚ لوسے نا؟ زنٛگن گٔے لژھٕلۍ۔ اتھ گژھِ ہا نہٕ نا۔ کتہِ لوٚب وۄنۍ؟ شُکر کر خۄدایس کُن، یِتھِس آبرِ کالس منٛز وُچھ مےٚ أسۍ خواب۔ تو کیٛاہ؟ خوابٕے یوت وٕچھُتھ، ہتا تعبیٖرا گژھِ آسُن تعبیٖر۔ ہتا ستن دۄہن چھُ امیُک رِزلٹ نیران۔ ستن دۄہن؟ خوابُک، اَدٕ کیٛاہ؟ ہتا یہِ کُس ہیوٗ خوابا چھُے ژےٚ وٕچھمُت؟ ہتا یہِ چھُ زٕ اپریل کالس مےٚ میون خواب وٕچھُن۔ ہتا پکھ وۄنۍ، وۄنۍ ہا گژھو گرے، وۄنۍ گوٚو شام۔ اہن صُبحس نیرو نا بیٚیہِ۔ پکھ۔ افضل، ہتا ژٕ ییٚتی، ہتا پکھ ژیرے گوٚو، ژیرے گوٚو۔ پکھ ہو۔ اہن آو سا۔ اتھ گوٚو پکھ تہِ۔ پکھ جلدی پہن، ژیرے گژھِ۔ اہن کار چھُنہ۔ اہن سیوٚدُے کتھ۔ وۄنۍ ہا گژھِ لبٕنۍ۔ ہتو، أسۍ نہ لبو کِہیٖنۍ، حرام کِہیٖنۍ۔ ہتا ژےٚ کوٚرُتھ دۄہے حرام۔ ہتا کتھ؟ ہتا بہٕ حرامٕے گژھان۔ ژٕ چھُکھ یی ونان۔ ہتا کیٛاہ گوٚوُے؟ ہا؟ ہتا تھوٚد وۄتھٕ، یپٲرۍ لُکھ پکان، وۄتھٕ تھوٚد، بازرس منٛز بیوٗٹھُکھ پتھر۔ تو دم گوٚو یُک، اورٕ ہا نوٚم پکان، گوٚوُے کیٛاہ؟ ہاو۔ کیٛاہ ہاو؟ ژھۄپہٕ ہاو، ژھۄپہٕ ہاو، تیٚلہِ ژھۄپہٕ ہاو۔ ژھۄپہٕ ہاو۔ ہتو 500 نہٕ۔ اہن، اَدٕ کیٛاہ؟ اہن۔ ہتو خۄداے نہ کٔر یہِ أڑۍ۔ بہٕ نَے میٛانہِ خۄدایہِ چاوٕ۔ پکان میوٗٹھ۔ ہتو، اکھ ہا چھُ ژےٚ پٔزۍ پٲٹھۍ خواب وُچھُتھ۔ ہتو برابر آو۔ وٕچھو اکھٕے 500 کِنہٕ جوڑا چھِ۔ ہتو یِم ہا باسان مےٚ پانٛژھ شےٚ۔ اچھا۔ زہر کِنۍ چھُ پانٛژھ شےٚ۔ پکو، یورٕ چھُنہٕ پکان یورٕ۔ صفا کھیوٚو کتھ؟ آ، زن چھُ میٖٹھۍ ییٚتہِ۔ آ۔ کھیوٚو کتھ، اَسہِ کیٛاہ آو؟ اہن، ادٕ کیٛاہ؟ یتھ کۭتیٛاہ پونٛسہٕ نوٚم، یتھ گیٹس؟ آ، تتھ تھاوو، تُلہ، تُلہ، وارٕ وارٕ تُلہ، وارٕ وارٕ تُل، وارٕ وارٕ۔ سُہ ہاو کوٚڑ مےٚ۔ سُہ ہاو کوٚڑ۔ تُلہ، وۄتھ، وۄتھ۔ سُہ ہاو، تُلہ، سُہ ہاو کوٚڑ مےٚ۔ کوٚرتھو؟ تہٕ اہن۔ دِ یوٗرۍ، دِ یوٗرۍ۔ تھاو، تھاو کھٔٹِتھ، تھاو کھٔٹِتھ۔ تھاو کھٔٹِتھ۔ پکھ ژھۄپہٕ کٔرِتھ نیر، ژھۄپہٕ کٔرِتھ۔ لا، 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 لا۔ ہتو، تلو نٮ۪بر کڑ۔ کُس سا چھِ؟ یہِ نہ کانٛہہ اورٕ یی۔ ہتا نا تھاو۔ گۄڈٕ دِ نظر۔ ناو کٕہٕنۍ نہٕ۔ تھاو نظر۔ یتھ کُن بیٛاکھ ہن تہٕ وۄتھان۔ ہتا یِمے اکٕے کھنٛڈ۔ ہتو، ہتو، یہِ اکوے کھنٛڈ۔ ژےٚ تاوَن۔ تہٕ ژٕ چھُکھ نیران صُبحس، بغیرس پٮ۪ٹھ چھُکھ نیران۔ اَتھ چھُکھ سُے کھوٚنٛڈ خبر کَپٲرۍ گوٚمُت۔ یہِ اکوے کھوٚنٛڈ اوسمُت، ژےٚ کَتھ چھُنَس گھنٹہٕ ضایع کٔرِتھ؟ نیرِ یہِ کھوٚنٛڈ گوٚوُے ژےٚ مےٚ بخشُن۔ ہتا مےٚ کَتھ لَگہِ اکھ کھوٚنٛڈ؟ ہتا اَتھ سوزِ بیٛاکھ خۄداے پَتہٕ۔ بیٛاکھ کھوٚنٛڈ؟ ژٕ ہا چھُکھ شِناے مۄغل۔ ہتا مےٚ چھا پَتہ یہِ اوس اَکٕے کھوٚنٛڈ۔ أکِس گھنٹس گوٚکھ ژٕ جرسی گاو ہِنٛدۍ پٲٹھۍ منٛز باگ سڑکہِ منٛز بِہِتھ۔ نو، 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 مےٚ لَگہِ 500، مےٚ لَگہِ 500۔ کیٛاہ گوٚوُے ژےٚ وۄنۍ؟ وۄنۍ بہٕ کیٛاہ کَرٕ أکِس کھٔنٛڈِس؟